Ini coba, aduh, hai. Nah, kambang hanyar, kambang hanyar. Mudahan ai ikam ni lawas bertahan di sini. Napa kambang samalam hilang? Dikipai-kipaiakan, pak, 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 dia tangan, dapat tahu di urang, dapat tahu di baza tangan, ya kaya itu. Habis hilang kambang kawan. Tapi kada apa-apa, langkar haja udah nah. Nah, jaku tia langkar kala. Napa pulang? Apa? Ikam, ikam napa? Apa? Datang-datang menyipak-nyipak ke kursi. Napang nih? Aku tuh tahulah handak kada besasarik hari ini. Aku tuh hari ini handak berusaha menjadi urang yang baik. Napang kada besasarik? Kada beemosi. Aku kada sarik. Dapat emosi napa? Menyipak ke kursi itu napa? Itu meluapkan perasaan. Iya, sarik kalo ngarannya. Kada sarik, jangan sarik. Mbah tu am kanapa? Galau ah. Nah, kaya ini kawan nah. Aduh. Seorang Abi Babun ini mungkin lah galau lah. Mungkin lah. Kada biasa pang melihat ikam galau. Mungkin lah galau, apalagi galau karena bibinian. Kada mungkin Abi Babun nang ganteng mempesona ni galau gara-gara bibinian tuh, kada mungkin. Nang ku tahu bibiniannya pang rajin galau. Kada mungkin jua, aku kada biasa tahu lah. Kada suah pokoknya aku tuh manggalauakan bibinian. Bibinian tuh harus kita istimewakan. Tahi palat kalu. Napanya? Nah, pang samalam nah. Apa semalam? Apa semalam? Samalam ada bibinian bakisah lawan aku. Apa? Siapa? Oh, jar napa? Bi Babun tuh kaya itu. Itu karamput tahu lah. Umai lah, basarik tarus. Kada basarik aku. Cuman aku tuh handak supaya jangan terfitnah diriku. Mbah tuh, nya kan abang. Nah, ikam tahu lah, bibinian tuh harus kita istimewakan, harus kita muliakan. Nyata ya, karena pasti itu ti. Surga ada di telapak kaki ibu, jar hadis Nabi. Eh. Nah, jadi ibu tuh apa? Bibinian. Nah, jadi bibinian tuh harus kita muliakan supaya kita mendapat ridho ilahi. Nya mun kada ada binian, kada ada kita. Nah, justru itu kita tuh kada bulih mencela-cela bibinian, apalagi menyakiti hatinya. Mbah tu am kenapa datang-datang ka sia tu basipak ka kursi? Justru manahan nih, manahan emosiku nih lah, supaya jangan sarik nih lawan acilku, ikam tahu lawan acilku. Tahu ai. Sidin tuh cariwet. Panyarikan pulang. Panyarikan tuha, kan. Tapi sugih. Iya pang pulang. Cuma panyarikan. Eh. Tapi aku tuh memaklumi aja. Sidin penyarikan gitu, aku berusaha untuk bebakti lawan sidin. Kada handak maulah sidin nang sakit hati atau sangkal. Mbah tu am kanapa jadi ikam sarik? Jadilah, subuh tadi nih. Eh. Sidin tuh minta ulahakan aku surat tanah. Eh. Itulah kaya aku ngaran handak bebakti lawan paacilan nih. Eh. Jar sidin, putukupiakan ini jar. Eh. Oke jaku, siap jaku. Eh. Kuputukupiakan. Tulak ai kam? Tulak apanya tulak? Di studio ya mamutukupi tih. Ada kah studio kam anu fotokopi? Ya Allah ya Rabbi. Nah kaya ini nah aku kada senang nah. Mahawai. Nah pang ikam dah biasa bepadah lawan aku ada. Kada bisa bepadah aku. Udah biasa. Nah, ini udah tahu lo kam? Tahu pang udah. Di studio foto kawa mamutukupi. Eh. Kawa lah. Hah? Aku pulang lah. Udah itu? Babun nang terkenal. Apa jar sidin? Jadi kalo aku tadi lah sebelum memotokopiakan ampun sidin ya lah. Eh. Nukar ai aku kopi ka lah Acil Inur. Hah? Nukar kopi? Eh, nukar kopi. Oke apa? Bisa memotokopi. Nukar kopi? Eh. Lagi motokopi? Iya. Parlu kopi kah motokopi itu? Mamotokopi? Nyata ai parlu kopi. Uma ini coba, aduh, hai. Pikirakan, memutukupi itu nyata ai perlu kupi. Jadi nukar kupi aku tadi. Eh. Kutuangakan nih, kupi nih. Eh. Liur langkar banar udah gambarnya. Eh. Kujuluk ka lah sidin. Ikam nih napa kaya itu jar? Mahulut aku kah jar? Eh. Bahumai-humai sidin kaya bahancur ka piring kata ikam batawak. Buka aku nih kalau kana. Eh. Jadi paksa ai aku ka sini meluapkan emosiku karena aku kada hendak terjadi peperangan di keluarga kami. Dan aku apa? Jar sidin teh apa gerang? Memutukupi gasan surat tanah. Mamotokopi. Eh, gasan surat tanah. Apa? Nang ikam gawi apa? Mamoto kopi. Kopinya ikam foto? Eh, kopi aku foto. Itu lain. Apa? Itu tapi lain. Tapi itu moto kopi. Itu lain. Itu mamoto kopi ngarannya. Nih jaku tia malah. Iya, inya apa gerang maksud sidin tuh apa? Memotokopi itu ada alatnya. Nah, kayaknya kayak anu teh, kertas apa lagi tanah teh. Eh. Nah, diandak di mesinnya, kena kalo cit, cit, cit. Nah, kayak itu. Itu sidin nang salah. Sidin tadi manyuruh memotokopinya sidin. Ikam nang salah kaprah. Lain haja tia. Sidin nang salah sambat. Sarikam ha sudah. Mbah tu ikam sariki sidin lah. Sariki kada. Sariki kada? Ini lain haja. Urang manyuruh mamotokopi, lain mamoto kopi. Kaya baisi kawan kaya ini. Nah, jaku tia kambangku hilang pulang. Nah, tiwadak nih.